Q'anej yet kawilej junelnej. A komam ayek' heyetoq, ay k'apax ek' hetoq. Sq'anej komam Jesús tz'ib'yej kanoq yuj cham txajul Xhunik. Chi jal watx' q'anej ayach mamin. Yet lanan jay okoq q'in yet Pascua yet heb' cham judíos, Jesús max apni ok b'ay Jerusalén, ka max ilchaj ok yuj b'ay yatut Dios heb' txonom wakax, kalnel k'al paramuch, k'al heb' k'exom tumin yetoq smexha. Axa tu' xin, max jatnen aj jun maq'b'al yetoq tx'an, ka max yujton eltoq heb' b'ay yatut Dios, yetoq masanil k'al skalnel k'al swakax heb'. Ka max q'oqon ay sat tx'otx' ch'en tumin. Ka b'ay heb' txonom paramuch max yal b'ay heb': Iyeq el masanil kayti', ka k'am che ya'koq yin txonb'al sna cham hinmam. Yet jun sb'eqanil tu' heb' skuywom max na'onteq heb' tzet yetal tz'ib'b'il kanoq: Chi tz'a hink'ul yuj hana. Axa tu' max yaktoq sb'a heb' cham judíos yet chi q'anlen el heb' b'ay: ¿Tzet junoq tx'oxb'anil cha' ayon tol ay hayajawilal hajatnen axka ti'? Jesús max taq'wi b'ay heb': Uch'ej ay jun yatut Dios ti', ka yin oxeb' k'u hoq hinjatnen aj junelxa. Max taq'witeq heb' cham judíos: 46 ab'il max yitoq jatnelay ajoq yatut Dios, ka hach hoq i'on ajoq yin oxeb' k'u. Asan xin a' lanan q'anjab'i yib'antoq snahil smimanil. A yuj tu' yet max pitzk'oj aj Jesús xol heb' kamnaq, heb' skuywom max na'onteq heb' tol mayal yal jun tu', ka max syiqen heb' yin tx'an un, ka yin sq'anej Jesús tol max yala'. Yab'an max ejek' Jesús b'ay Jerusalén yet q'in yet Pascua, xiwil maktxel max ya' ok sjichk'ulal yin, yet max yilon heb' tzet yetal chi sjatne'. Asan xin Jesús k'am chi syiqej yin heb', yujtol yojtaqxa maktxel heb'. Ka man yowaliloq tol ay maktxel chi tx'oxon b'ay tzet yetal yej naq winaq, yujtol a' yojtaqxa tzet yetal ay yin naq winaq. Sq'anej komam Jesús. Chi jal watx' q'anej ayach mamin Jesús.